Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel te transmisión. Te Diose la ya'botik jmajtantik. Bin a te jmajtantik, ay ta español ja' sbiil dones sbiil. Jpisiltik ay bin ya jna'tik spasel. Nopa awa'iy, ay bin te ka na' spasel te ja'at te mayuk mach'a yan ya sna' spasel, sino que ja'at nax ka pas. Mero ka na' spasel y fácil ka wa'iy ta pasel. Melel ja' la ya'bat te Diose. Ay mach'a mero ya sna' stijel música. Ta banti ayon ta estudio, k'ax jun estudio ta banti universidad. Ay jun maestro ku'untik yu'un música. Te maestro jujben mamal. Pero te xchikine mero jay te xchikine. Ja' maestro de música. Te ya xchajpan te guitarrae, ja' nax ya ya'iy, xchajpan ta ora nax, ya xchajpan 20 guitarras ta ora nax. Tija ka'iytik, xchi, ka tij te guitarrae, bueno, ja' ini ma lek. Mero ya sna' te música te maestroe, mejor maestro de música. Ay don yu'un, ay smajtan. Spisil te ants winiketik, hermanos, amigos, ay jmajtantik yu'un Dios, ya'beyejotik Dios. La ya'bat Dios amajtan te ja'ate, ay bin ya xju' awu'un spasel. Ay la kil jun winik. Ma kalbetik sbiil porque mero lek yo'tan te winike. Xk'oat ta templo, ora ich'a ja', uch'a ja' hermanito, la', ich'a silla li', li' me ayati. Te ban sk'oblale, bajt ta ora ta mambajel, ya xchajpan we'elil. Ay smajtan, jo'on ma xju' ku'un jo'on me ine. Teme ban mana tal te mu tikon ta mambajele ya xboon, pero ts'in to ya xtalon y k'un ya xbeenon yan vuelta. K'alal xjulon talel ilinematix abi porque ma ba animal boon ta a'tel. Pisiltik ay bin ya jna'tik spasel. La ya'bat Dios amajtan yu'un ya xju' awu'un spasel. Ay ya'bat te Romanos 12:6: De manera que teniendo diferentes dones, según la gracia que nos es dada, xchi te Pablo sts'ibabil te romanosetike. Teniendo diferentes dones. Ay mach'a carpintero. Ay mach'a ya sna' tebuk te spasel te nae, albañil. Ay mach'a sna' nopteswanej. Ay lekil maestroetik. Ay ak'pox. Ay abogado. Ay ingeniero. Y ja' abi ta ya'tel te a'teletik pasbilik yu'un xtuun yu'un Dios. Ay jalwanej, ay predicador, ay pastor, ay evangelistas, ay cantantes. Pero bayel te don awich'oj te ja'ate ma ba beenem ta pasel awu'un porque bayel ya xiwat. Yak axi' spasel te a'tele. Ta scuenta talentoetik ay la te Kajwaltike, te k'alal bajt te yajwal te a'tele, ay la mach'a ya stikonbe, ya'be jilel jo'eb talento, ay la mach'a cheb la ya'be jilel, ay la mach'a jun la ya'be jilel. Bajt ta namal te mach'a te yajwale. Ja' yu'un te ja'at de repente ay cheb amajtan, ay oxeb amajtan, o ay cheb, o ay jun amajtan, pero a'tejan me sok te bin la ya'bat ta ak'ab te Kajwaltike. Ya bal ka na' bi yu'un te pobreotike, hermanos, amigos? A veces te gente mach'a te pobre. Es que ni ya jtuuntik te jmajtantike, ni ja'uk ta yu'un Dios, ni ja'uk ta scuenta kuxlejaltik. Te mach'a carpinteroe, spasbiluk bi ta spas ya'tel, ma ba lek a spas. Ya kabat entrega ta yan semana, xchi, y te ya k'ax jun u ma ya'bat entrega. Te albañile, ma lek a x-a'tej, ya xch'ojtilan kuel te cementoe, hasta ya xchon te material te ma x-ilote. Ma sk'an x-a'tej lek. Kanantayel a sk'an para que x-a'tej. Skaj te ma sna' bit'il ay te smajtan a'bil yu'un te Kajwaltike. Te maestro yu'un educación primaria o preescolar o secundaria, universidad. Tibilix ya xk'ot, malix ya xk'ot ta nop ta yak'el clase. Ora ya xcha'bajt. Bin yochel teme ma ba nojp yu'un te alumnoetike. Ma ba smel yo'tan yu'un teme ma ba nojp yu'un te alumnoetike. A'bil smajtan yu'un Dios, pero ma sk'an stuun te smajtane. Te enfermerae ya x-ilin te ya xtal te k'ak'a te mach'a sk'an poxe. To xawak' k'ama. Te doctore ya x-ut yut te mach'a chamele. Ay jun problema. Si ja' la ya'bat Dios yu'un amajtan, yu'un axkuxinat, yu'un jich yak awich' ta muk' Dios, pero ma xak'an. Chikan banti ya x-a'tejotik, pero teme yak awak', yak atuun te amajtan ya'bat Dios y yak apas xan ta spisil awo'tan, teme yak apase, lek ya xbajt te akuxlejale. Te jun carpinteroe, teme carpinteroat, lea me yan modelos te sillae. No que ja' nix puro ka pas te apasojixe, no, pasa inventar yan modelo. Pasa diseñar jun silla diferente, jun mesa diferente. Kotesa ta internet, lea manera bit'il ya xlekub bael te awa'tele. Teme ja'at ayat ta albañil, a'tejan, lek xapas te awa'tele, buen lek xapas, aunque parece que ja' awu'un ka kuy te a'tele. Y k'alal xlaj awa'tel, yakal sleatix yan gente, la' me, xchi ak'oblal. Chikan ak'oblal te lek ya x-a'tejat, xchi ak'oblal. Teme ja'at te ka bon zapatoe, lek xabon te zapatoe, buen brilloso, ya xtilix te zapato te ka bone, hasta ya spas cola te gentee, yu'un ja' ka bon te zapato como mejor boleroat. Y Dios ya'bat bendición ta swenta awa'tel. Te ja'ex profesores y profesoras te x-ochex ta a'tel ja'i tiempo ini. Te jo'otik te maestrootike. Qué bendición ser maestro. Es lo máximo, es lo mejor. Bayel historia ya xjil ta yo'tan te alumno ku'untike. No que te jun maestro te ya smaj te yalumnoe, ya yut te yalumnoe: Ma xtuunat, no sirve para nada. Maestro laj abi, ma xtuun te maestroe. Pero ay jun problema. Te amajtan la ya'bat te Kajwaltike, teme tal te Kajwaltike ya me awak' entrega te awa'tel te la apas li' ta balumilali. ¿Lek niwan a'tejat ta stojol te Kajwaltik te amajtan bi la awich'e? Ay diferentes dones. Ja' yu'un ta banti ja' abi te ants winike te yich'oj smajtanik. Pero hay veces mero ya stoy sbaik yu'un. Jo'on, xi, yo soy cantante, artista cristiano, xi xan. Yo soy artista. ¿Y qué? ¿Mach'a más importante? ¿Ja' bal te artista cristiano o ja' te diáconoe, mach'a bayel sk'oblal? ¿Mach'a bayel sk'oblal, ja' bal bayel sk'oblal te pastore o ja' bayel sk'oblal te diáconoe? Es que bayel jinem te jpensartike, hermanos y amigos. Ya yal ta banti Romanos 12:3: Digo, pues, por la gracia que me es dada, a cada cual que está entre vosotros, que no tenga más alto concepto de sí que el que debe tener, sino que piense de sí con cordura, conforme a la medida de fe que Dios repartió a cada uno, xchi te apóstol Pabloe. Ja' te mero ya stoy sba yu'un te bila a'bibil yu'un te Kajwaltike. Teme ya ana' k'ayoje, ma yu'unuk ja'at ya ana', sino que ja' Dios la ya'bat amajtanil, la ya'bat jun don, yu'un ya xk'ajinat, yu'un ya ak'ayojtaybe, yu'un ya ak'ajintaybe te sbiile. Ma ba yu'un ya atsalon, ma ba yu'un ya atsal yan, ma ba yu'un ya atoy aba, sino que yu'un teme lek ya xk'ajin te anuk'e, teme mero lek ya stoj k'ayoj te anuk'. Ma ba yu'un ya atoy aba, ma ba ja' propósito yu'un te ya atoy abae. Te propósito yu'un te don awich'oje ja' te ya awich' ta muk' a te Diose. Pero hay veces te ants winike ochemix ta banti iglesia cristiana, te artista cristiano. A, ma ba cualquier lugar ya xwayix. Ya sk'anix mero especial banti ya xway como artista cristiano, ma ba artista. Ya sk'an ya jna'tik te bit'il kuxulotik, hermanos, amigos, te jayeb yakex ta yilel ja' te transmisión to. Ja' yu'un, hermanos y amigos, te don kich'ojtike ak'a me jtuuntestik sok spisil ko'tantik ta banti ya x-a'tejotik. Teme ayat ta doctor, lek me xawil te chameletike, porque ja' me la yak'at Dios ta swenta doctor yu'un ya awil te chameletike. Te maestros, te maestras, te profesores, profesoras. La yak'at Dios, la ya'bat amajtan yu'un ya awak' nojpteswanej ta stojol te alaletike. Junuk me awo'tan x-a'tejat ta stojol te alaletike. Peta me teme xu'e. Hay veces te alaletike mayuk spapá, o hay veces mayuk smamá, o hay veces ya x-uts'inot yu'un te sme' state. Jich yu'un ja' ya sk'an petel yu'un te smaestroe. Ay jun vuelta la jpastik ta banti jun curso yu'un maestroetik. La jka'tik ta jk'abtik ta banti jun, la jka'tik ta jts'ibuytik, jpastik dibujar te jk'abtik ta banti jun hoja blanca. Patil la jts'ibuytik tey a te jun historia triste ku'untik te jo'otik k'alal k'axotik ta nop jun. Te jo'on ay jun historia triste ku'un te k'axon ta nop jun. Yu'un te yantike spisil ay sgastoik stukelik, ya smanik chicharrín, ya smanik te srefrescoik, smanik jugo. Te jo'one mayuk ni jun peso kich'oj ta jbolsa k'alal ayon ta nop jun. Ni jun peso. Mayuk gasto. Ja'nax ya kil te ya swe' te galleta te yantike. Ya slajinik te bi ay ta lajinele, pero te jo'one mayuk bi ya jlajin, melel mayuk jtak'in, mayuk bi ay ku'un. Obol nax jba ya ka'iy te jich k'ot ta jwenta, pero yu'un ka te ay swentail. Jich yu'un ya kil orita to k'alal ayon ta banti clase, ta banti escuela. K'alal yora te ay desayuno, ay recreo yu'un te alaletike, xwe'ike. Pendiente ayon teme ay ya kil te ch'in kerem o ch'in ach'ix o tut ach'ix, tut kerem. Te nakal ta banti fuera, te mayuk bi yak slajinel, ya xba jk'opon. ¿Bila apas? ¿We'at balix? Mayuk, profe, ma we'emon yu'un mayuk gasto. La' che, konik xwe'otik. Ya jman te empanada, xwe'otik sok te alumnoetike, te mach'a mayuk swe'elike. K'ux ta ko'tantik te j-alumnotike. Melel snich'nab Dios. Sok jich k'axotik jun vuelta uuk. K'alal xk'oon ta banti ch'ulchan ya kal: Kajwal, la atikunon bael como profesor ta banti primaria o ta preescolar o ta secundaria. La atikunon bael como profesor y a'tejon, Kajwal, la jpas ka'tel. La kalbeyex wojey, ay laj trabajo secular, xi te gente. Mayuk trabajo secular. Teme ach'unej Dios, chikan te ach'unej Dios ta banti awat'el, chikan te sk'uxul awo'tane. Teme mayuk sk'uxul awo'tane, yu'unix ma ach'unej Dios a, porque el que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Ja' yu'un chikan banti ya x-a'tejat, banti ya xbenat, tuuna me te dones te la ya'bat te Kajwaltike, hermanos y amigos. Ay veces ma jmulan, hermanos, ya x-ilin ko'tan yu'un te ay bit'il spas te ach'ix keremetike, o te mach'a xk'ajinik ta stojol Diose. Jun vuelta jich la spas jun kerem ta banti tsoblej. K'ax te kereme, ya jk'an jpas participar, xi. Jichuk abi, k'axan, pasa participar, xi sk'oblal te kereme. Mo ta banti escenario, k'ot spas afinar, ma ba chapal yu'un te sguitarra, ma ba chapal. Stsak te micrófonoe, hermanos, xi jajch'el. Pasaik perdón teme ay veces ma ba lek lok' te jk'ayoje, o teme jiche. Ma mero nopen ku'un sok algo amen te jnuk'e, stsakon te obal. Bistuk moat ta k'ayoj teme ma ba nojpen awu'une. Bistuk moat ta escenario teme ay awobale. Bistuk ochat bel ta k'ayoj teme ma ba preparado ayat ta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Yal te kereme, todo sea para la gloria de Dios, xi laj yan vuelta. ¿A poco Dios se merece eso que estás haciendo? ¿A poco Dios se merece que tú no te prepares y que te subas a hacer ahí de ridículo? ¿Por qué no usas bien tus dones como Dios te ha dado? Jich la yalbe te Timoteo, 1 Timoteo 4. Ya xju' ya awil ta banti aBiblia. Ta 1 Timoteo 4:14. La yalbe te Pablo, la yalbe te Timoteoe. No descuides el don que hay en ti. Más, mucho más teme ja' te ya'tel te Diose. Teme ja' ya'tel Dios, keremetik te ayex ta k'ayoj, ta conjunto o ta coro. Nopaik ta memoria te ak'ayojike. Te jchinamtike mero bayal capacidad yu'un te jchinamtike, ya xju' ya snop 1 millón de libros x-och ta banti achinam te yu'un ya anop ta memoria abi. Te ch'in coroe, ch'in oxeb estrofa y awich'ojbe sjunal ak'ayoj, ma jich apasix. Ilawil ta banti televisión, te artistas, te mundanoetike, ma ba yich'oj sjunal sk'ayoj, te sna'ik ta memoria te sk'ayojike. Bayel ensayo yu'unik. Te yakon ta yalel yu'un me jich la jkil te k'alal k'axon ta banti nop jun. Ta banti nop jun, ta banti universidad. La jtij música, te jo'on algo ya jna' stijel música, ya jna' stijel te tololoche, y ya jna' stijel requinto. Entonces, ayon ta banti rondalla sbiil Sentimiento Romántico, ta banti Escuela Normal Mactumatzá. Te maestro, kalbat te maestro te ku'untike, estricto te maestroe, estricto. Como maestro profesional, estricto. Ya jnoptik ta memoria te k'ayoje, ya jna' más o menos como 100 cantos mundanos ya jna' ta banti jchinam y ma xch'ay ta ko'tan. K'alal xba jpastik participar, te jk'u'tike buen pasbil, te jk'u'tike buen planchado, te jk'u'tike, jlapojtik te saco y te corbata y te zapato mero limpio te jzapatotike, te joltike buen tesbil, te joltike buen yich'oj pasbel te joltike, teme ay tebuk te barroe, yich' abeyel tebuk maquillaje te barroe. Y yu'un balumilal abi. Ja' to walix a te yu'un te Diose. Me ya sk'an lek pasel, me ya sk'an lek ilel, ya sk'an lek nopel, ya sk'an ensayo, ya sk'an preparación, ya sk'an ya atuun lek te don te ya'beyejat te Kajwaltike. Nok xmo ta k'ayoj te kereme, te ach'ixe, te mach'a xk'ajine, ch'in playera slapoj ya xk'ajin. Hasta slapojbe sk'u' fútbol ya xmo ta k'ayoj te kereme. Mayuk ni jun respeto yu'un te yich'el ta muk' te Diose, te don la ya'bat te Kajwaltike ma ba ya ana' stuunel. Jich yu'un mayuk bendición ta atojol. Ya sk'an, hermanos, amigos, ay un algo te Pablo, te Timoteo. No descuides el don que hay en ti, que te fue dado mediante profecía con la imposición de las manos del presbiterio. Ocúpate en estas cosas. Ocúpate. Ja' te ocúpate, ja' te pasa esfuerzo, teme ayat ta predicador, mana me libroetik yu'un predicación, pasa me analizar te temaetik yu'un te bit'il ya k'oel ta pasele, ma me xiw xk'opojat, ma me xna'et ukat, teme k'opojate, k'opojan me ta público. Te predicadore, a veces yal te predicadore, jich laj yalbe, jich laj me k'ot pasbe, jich laj me bi, jich laj awa'ye. Ma ba seguro ay, es que jich la yal te Kajwaltike, es que jich ya xk'ot ta pasel, ma xpas fallar te sk'op te Kajwaltik Cristoe. Ay smuk'ul awo'tan, chikan te ach'unej te Cristoe. Hermanos, ja' ye te yakon ta yalel to. Y teme jich k'ot ta atojole, ma me xatoy aba yu'un. Ma me xawal, jo'on mejor cantanteon, ma ba stsalon yantik, ma ba tsaltamba yakat. Ma ba yakotik ta tsaltomba, melel ma ba tajimal yakotik. Yakotik ta a'tel ta scuenta Cristo. Cada quien bit'il ay te don yich'oje. Ay bayal predicadores. Ay bayal predicadores li' ta balumilal to. Cientos de predicadores awiloj, awa'iyoj stojol. Pero ma ba yakon ta competencia sok, ma ba ya jtsal jba sok te yantik predicadoretik, ma ba yu'un amenikil. Ni ya jnopbey stalel. Te bila ya'bon Dios, ku'unuk te bila ya'bon Diose, ja' ya kak' cuenta ta stojol Diosuk te bila la ya'bon te Kajwaltike. Te don yu'un Dios ma ba ja' ta scuenta competencia. Ma ba ja' ta scuenta tsaltomba o tsaltamba. Te majtanil ya ya'bat te Kajwaltike tuuna. Yu'un ta scuenta kuxlejal y ta scuenta yich'el ta muk' te Kajwaltik Cristo Jesús. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chicoj, en YouTube, Sami Chicoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.